Geh nau mpơl nau rêh ueh, nau ma oh kon, nâm bu tĭng kơt, sa jêh nâm bu tĭng kơt he, nâm bu mê̆ păng u, nâm bu ma geh nti nau rêh, nau cha, nâm bu dak sa, nau Brah Ndu, nau Yêsu Brah, lĕ đŏng kơt i ton dŏng nau Brah Ndu ngơi, dăp nti oh kon khân may tâm nau mbah yơk Kôranh Brah, ma nau tih sŏk dơn si Kôranh Brah, ti ton. Ƀă nau tih nau ton, nau yơk nau dơn Kôranh Brah, rêh nau ueh, nâm bu nau mbah yơk ma Brah Ndu, ti ƀă ăn ma oh kon tĭng kơt, ti ton. Pe nâm, tê ton nâm ta lăp Kôranh Brah kuăl, ma dŏng oh kon kơt, tê khêt mơak, nhhơr ma Kôranh Brah đŏng ma kon. Săn Kôranh Brah kơ dơn ăn, tăng ăn, nâm bu nau tê kon nau, kon jêh, tê kon Brah tê. Pah bi, nhhơr oh bê Rêbêka. Dăn Brah Ndu Mbơ̆, dăn si Brah Kon, dăn Brah Huêng Ueh. Nhhơr oh bê Rêbêka ma May, ơ Kôranh Brah. Dăn ti Brah May pah bi ăn ma Rêbêka ăn. Dăn May, Brah Huêng Ueh ơi, ma May ơ khân hên, ta năl geh nau mơak đŏng, tâm ti Brah May tâm bu deng. Geh nhhơr đŏng nâm nau bu oh bê Rêbêka, Ăn Thua, Yuđa, ma May Brah Ndu Mbơ̆, ma si Brah Kon, Brah Huêng Ueh. Lơi ma jêh rŏng, Yêsu rŏng kon se, Brah Ndu rŏng kon se. Ơ Brah Huêng Ueh, dăn May dŏng nau dŭt băn, geh rêh May. Pah bi nau kon păng sŏk dơn Yêsu Krist nâm tâm lai. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu, dŭt đŏng, dăn May kon mbơh sơm ăn ma mê̆ mbơ̆, pe năk bơl, ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi. Ăn pah bi pơl nau rêh ueh, ma ăn oh kon tĭng kơt, tâm nau bŭn, nau mbơh sơm, tâm nau yơk mbah ma May. Dăn tê nau bu oh kon, tâm nau mbah yơk ma May, ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Kon mê̆ mbơ̆ păng kăp lăp sa ăn jêng, nau jrŏng, nau yơk mbah, pah kan ma May tâm ban lĕ, ơ Mbơ̆. Nhhơr năk sa năk nor, năk pe năk bơl, năk ma oh bê tâm ti Mbơ̆. Kon mbơh sơm mê̆ nơm tâm amoh Yêsu Krist.